Badapatan lagi lawan ulun di Budaya Banjar dalam Papadahan. Kaya biasa jua dalam video ini, ulun handak manyampaikan papadahan-papadahan urang tuha bahari supaya papadahan-papadahan urang tuha bahari itu jangan sampai hilang. Dalam video ini ulun jua ucapkan terima kasih kepada bubuhan pian seberataan, pada bubuhan julak, dansanak seberataan nang sudah menonton video ulun ini. Kemudian ujar urang tu jangan lupa pian nang balum mensubscribe, disubscribe-akan. Nang belum melike, like-akan. Nang belum membagi, dibagiakan video ulun ini. Supaya artinya masyarakat nang lain jadi ingat papadahan-papadahan urang tuha bahari. Papadahan nang handak ulun sampaikan ini babunyi kaya ini. Tauyahi gangan nang masin. Dalam bahasa Indonesianya, ulun terjemahkan dulu dalam bahasa Indonesia begini. Kuah yang sudah terasa asin dikasih garam, lalu rasanya tambah asin. Papadahan dalam bahasa Banjar nang babunyi tauyahi gangan nang masin ini dimaknai kaya ini. Ada seseorang di dalam masyarakat itu yang merasa dirinya lebih hebat, yang merasa dirinya lebih pintar, yang merasa dirinya lebih sugih, yang merasa dirinya lebih alim dibandingkan dengan yang lainnya. Kemudian orang tadi hidup di dalam sebuah lingkungan masyarakat yang mana masyarakatnya sudah tahu sifatnya atau parangainya nang kaya itu. Mereka diam. Mereka, masyarakat tadi tersenyum aja melihat tingkah laku orang tersebut. Sebab apa? Sebab yang dilawani oleh orang tadi sebenarnya adalah lingkungan masyarakat di mana dalam lingkungan masyarakat itu banyak terdapat orang pintar, banyak terdapat orang alim, banyak terdapat orang yang lebih sugih daripada inya. Nah, di sinilah artinya perlu adanya sebuah koreksi diri. Mudah-mudahan video ulun ini dapat bermanfaat bagi bubuhan pian. Bila ada salahnya atau ada kesalahan dalam pembuatan video ini, ulun mohon maaf. Kita lanjutkan di video yang lainnya tentang papadahan jua dalam bahasa Banjar. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.